Kũvũũsya nĩ ta kũtina. Na yĩ ungu nĩ ungu wa mesa, nĩ ungu wa kĩvĩla, nĩ ungu wa kĩtĩ kana nyamũ. O vu tene nĩandĩkĩtwe nĩ mbandi sya Ũkamba, ndithaũka solo. Ũsi mbandi ĩvinda yĩu syaĩ na mathĩna. Weethĩa twĩ kĩkosi andũ 17, na nyũmba twĩkw'a mwĩ andũ me nyũmba syana. Kwoou lazima tũkome twĩ au. Mwĩ inyonthe. Competition. Ungu wa kĩtanda. Ĩĩ. Yu nĩyo ta nĩ ndio. Aye mwe karo bose ku ngwe na. Kwa kwende. Ya. Ũcio nĩ asa baina ya ĩcĩthunga yite wake. Kuwe ungu ti kĩndũ kĩtũsũanĩa. Andũ nĩmasũanĩaa ona ĩ, na ti u masũanĩaa. Na nengĩ yo ndeto syakwa ieleaa mũika na myako yayo. Sawa, nũndũ yo nanga ũkũlya ĩ, kũsya ungu nĩ kyo kya tene. Ata? Nĩ tene wa mĩtũkĩ, lakini nĩkyatũmĩĩtwe tene. Nĩkĩ? Mũndũ athĩana, ona atumĩa ala matano na mathĩana, nĩo syana nĩmeewie mewa, ti ungu wa kĩtanda, ũmbosee kĩna nĩiĩte. Ndeto ungu ndĩatũmĩka. Na ve kĩngĩ we matavaw'a makeiwa ĩ, isu nĩ sya ngania. Kũsya ndĩatũmĩka. Kũsya na kĩla ũnawaranio ndeto. Kũsya, ĩ. Nũsũanĩa syĩndũ sitũ. Ai, vandũ awata kũsya ngwata. Ai, mũsũanĩa, ĩ. Mũsũanĩa mũthũku. We mũthũku, nũndũ asũanĩa kĩndũ. Ĩtĩna kĩa kĩvande nĩkũ. Ĩkai kũsya iwe nthĩ. Nĩtawa Dominic Mwasya Mbithi. Ya. Dominic Mwasya Mbithi. Ya. Ila ĩkĩvandeni. Ĩĩ. Umĩtoka mbali. Nĩnumĩte vandũ vetawa Kithyola Village, Kibingoni sub-location, Ndalani location, Yatta constituency, Machakos County. Kũu nĩ wa Masaku. Ĩĩ, nĩ mama. Kũu ngavana waku mũtwa? Ĩĩ, mama ngavana. Leo naku kĩnengo andavye. Yo wathi kilasini. Tũkatũkengerwa. Wendo wa kile kiseka ile ndio ninakonza hiyo ba class 2. Ninasomie. Ya soma, naona asomie navika standard 8. 8. Mwana wĩ mũtati. Wĩ mũtati. Kwa mino ijoneza. Ina mino ijoneza. Ona nyie naĩ namba ĩmwe, ũnokesa ũkũlya. KCPE ya 99. Nyie naĩ namba ĩmwe, Kithiolo Primary. Kithiolo? Kithiolo Primary. Lakini kuna namba ĩmwe kĩũndũ akwete mĩaka. Nĩakwete 420 K. Eka na ngwe. Naĩ mũpĩtu. 420 kĩndũ? Mawakwa nĩ swawa. Mawakwa nĩ weto no kambika. Na kwa Uo kwati, anaona ĩvinda yu sponsorship ya NBA. Na ĩvinda kwĩna kĩsumi kwa side ya siamana. Kinye kawa gato ya kwa. Kĩsomo kya kwa na vithi tu na nikandithia. Ĩĩ. Ngili ilĩ, nĩw'o naendie kũĩthya na kũu kũrũkĩra wa Nzukeni. Wĩna maths 421 ya kuinga mtu kuli usulile tuvuli. Wĩna wathumi wa viko engineer. Lakini ona kuma tene wanaeka tena na onasomie. Nye ona nikuma nĩ standard 4. Ninasya nye ngatwĩka mwini. Ũndũ ngita nakunio nĩ standard 4. Nĩkw'o naenda na kunaya kanisa nĩ AIC. Na twaendaa masindano mpaka. Ũcio ũngĩ wathi kanisani. Kanisa, kana Biblia. Ai, ũcio ũngĩ nginya kwathi kamwe Sunday. Nginya kwathi kamwe, kamera teka. Nginya kwathi kamwe Sunday school, mathe waithie kanisa. Yesu alileta amani na sote tuna amani, amani isambae kote ulimwenguni. Kangĩ. Akwenda na kwezela kangĩ. Mũtumĩa Avalaamu nĩwaumisye nthembo ntheu. Ngai nĩwoonie wendo wa Avalaamu yĩla wamũtatie akamũthembe mwanae. Mwana wa Sunday. Naye mwana. Nĩ mũsoa Biblia. Na nĩ mũsoa Biblia. Nĩsĩ ũla mũkuvĩ na Yesu aya. Sio ndete. Oyo ũkaa mĩtũkĩ. Wendo wa kweli ya mũndũ Dominic, ĩkũlyo yĩkwa ĩũlũ wa savalĩ yake ya wini na maisha atwĩkala. Ndĩsĩ kana kũmona saa ingĩ mũndũ awetu nĩjũka akilini kwaku icho. Ngania wala nĩjũka akilini kwaku. Kwĩla kwa ũthũngwa wetu nĩjũka akilini kwaku. Na nĩcho enda ona kũla wĩ. Kũlya kũlyo, sia ready kũsũngĩa yonthe. Wambua na nena kũlyo na Mutune Junior, thank you so much. All the way from Amalia, Frida, Magda, Munisha, asante sana Robert M. Mutua. Na Faith Kio, asanti sana. Pusi ongu kumbe wayo sawa kilasini. Anyway, hey, ndi pusi ongu kwa mania na kinengo hicho. Kinengo cha kwa kimania na kimania standard 4, ndio na kuna ngita za chuma. Kwa ndani wa kundi kwa mwana kana usoma na kulenga. Pe ango wa kwa Bosco Mutua. Usiani na tata. Nĩwakũnaa ngita ĩsu ya kanisa. Kũu Bosco Mutua ũsu, amba waku no ũkundĩsye ngita. Ĩĩ, no ambundĩsye ngita. Lakini ndakundĩsya dance. Yendaa ambundĩsya. Nĩngĩ maũndũ onthe kwavundĩaw'a. Maũndũ angĩ ndũkĩtaa o mana. Ambundĩsya no akunie kanisani kana waikio kweka. Nakũnangie kanisani, mpaka nĩ sana 6 ino, kayu nambĩa, no sana mwana ũmwe. Ona wale wende isoli wathi kulike nzini, nzini, nzini. Kana ona kaũndũ ka kusonjwa masa. Kĩndũ nambaa ũkũna wathi nye mwene, nĩw'e mũyo nye mwene, nakũna ngita, nĩnamba wathi. Kya kelĩ, nĩthaa ndienda nĩkũna none andũ masungĩte, wĩthĩe nĩngwĩw'a mathĩkya, mamũsungĩte ninyie ngũnĩte. Kwa kweli, ila wale ngita kauja nitata ni. Ila kũya masungĩte wĩw'a ata? Kusema kweli, wĩw'aa wĩw'a mũyo nũndũ wĩthaa wĩkũlya kĩangaĩ, mani nĩngũtuma mandũ aa me kyaitũ ũlĩ, mani nyende. Kĩangaĩ. Nĩnye. Kĩangaĩ nĩmasongeretye. Yaani, nĩla kwĩsilya ĩ. Ũndũ wĩw'aa ũmĩwatĩte vaa ũkumene. Nosi ndazi nyaku mũndũ ũngama wako na nothi mambo kuma naone. Ũkenda ũtwale mũndũ ũngama. Mayũkĩla. Ũndũ wĩ vosi ũku, na thank you so much ala mane na kũtuma maũtuma na kĩla mendo matindi kwa veka wanji si mbethe kacho. Ye. Kwa ngwale, kwa dola kwa mkana. Wekala kwa Makato. Nekala kwa Makato. Kwa ndwe kĩndũ. Na hiyo ndio ole kekera kera na neza na katoza kama na zando. Haiko nekala ngire kwa mfukoni. Ii? Sio vai mutsi yako. Yaani ndio na family mufa. Ita wa ngomela ba. Ngomela ba kwa watu. Ila na kwa mfukoni ula na mapopia. Moye kata inye nĩ wonde. Na family yako kwa mfukoni. Uthi no tokwa. Ajiwe. Kako kuli. Yu saa yu uri kwa Makato ũkũna ngita yo. Solo. Ĩyoka. Nĩkũna solo no tũngĩ na wini. Ona ũkethukĩĩsya mbathi mbingĩ ĩvindanĩ yĩu, nĩwĩw'aa nĩmainie wasya wa mbee. Andũ ala twainaa wasya wa mbee ĩvinda yĩu ĩvianĩ, naĩ nyie na Eka na Kim. Ona ĩla Kim ũnetie. Ũkethukĩĩsya mbathi mbingĩ, ona ũkethukĩĩsya Carson, mbathi syake wĩw'aa ũthi wa wasya wa mbee. Ninangĩte mbathi, ĩvinda nĩngie mbathi mbingĩ wasya wa mbee. Ũnookie nalika ndithinĩ, nauma ndithinĩ nooka Mũtemba. Ĩnooka Mũtemba, nĩvo nosiwe mwana ĩtawa Mbũsio. Na mwana ũngĩ ĩtawa ũina myale, ĩtawa Katanga. Wale ma ũina, nĩ mũndũ ĩtawa Katanga, ĩtawa Ĩyo. Ĩtawa Ĩyo. Ĩtembete vaa nĩsa ũkatĩsye kawa nesa. Kumbe na kakali kati. Wĩswa na alisi wandi. Wĩkĩta kwa Makato. No saĩ kĩna mũndũ nake atĩte nĩ ũcio. Nũseo kũkumbuka. Nũseo kumbuka ũla ũtethisye. Na wĩsethĩa ona twĩna kĩndũ twa mũnenga. Jamaa natethisye. Good. Wenda mnata. Metheka pamoja mumba na hemu. Ende mwetheka ke. Na yu mwaka wa kwa mũndũ ĩ, Makato wa Yombe. Makato wa Yombe mbona nao, yu, na yu, Makato wa Yombe, ona mpaka yu, wa family mover, eka ngũtavye. Nĩwonena? Mpaka ona wa leo nĩmwĩtaa mbosi wakwa. Makato wa Yombe, mpaka wa leo nĩmwĩtaa mbosi wakwa na tendo. Yaani kwa kwinyi pandu onthe ala nesile, onthe twĩ ngũ. Wĩsĩ, ũmũnthĩ ndiĩ, necha kandũ Facebook nakũlya andũ. Wĩle wona post wenda ũtavya kana, wenda mũthenya ũla wakusi ũku. Ebe andũ kadhaa na maandĩkĩte, amenenjia ata kwĩkala eko na kĩla mũndũ. Kũu nĩw'o ũĩ nĩ andũ na andũ. Nyie nenda andũ na kĩla mũndũ. Au ũĩ kũlĩ laisi twaende, nĩ mbandi wa mũtenda na. Aiyo. Nĩkĩ? Nũndũ ĩ, wathi wĩthaa ũw'a industry ĩno ya usafiri. Vaya country bus, ve ngalĩ mbingĩ mũno. Na kĩla ĩmwe ĩthaa na customer syayo. Sasa, na kĩla ĩmwe nĩkua. Kwoou ĩmwe ĩla ĩwĩa mũnyanya woo, kana ĩla wavuma ũkamwĩwĩa woo, kana ũkanĩshughulĩkĩra maũndũ make. We kũne kyaku. Nĩ sawa? Na Ngai ti ndia, ndesa ũnenga ndunia ĩĩ kĩnengo wĩ weka. Na mpaka vaketha andũ angĩ. Amasi Ngai ti ndia, nũndũ mbithani wale kaza na Ngai sya kwĩtia Ngai. No, no, ndũmwĩtya kĩmũtũ akaũnenge ĩvia. Andũ mwĩtia kũya konenge kwamba mweko. Kana nĩ mara tikĩto. Anyway, umia kwa Makato kwĩkwata kana wasongia ta wenthe nũma watwĩka wĩna mbĩva. Yu noma kwa Makato. Nĩnokie nandĩkwa mbandi ta ndithini. Ta kuna. Yi, kuna wasita ndithini? Ta kuna wasita wa mkasa wa ndege. Nanye na isolo list nengi. Kwa mbondo solo si ya mukasa wa ndege yamba. Tololo. Ngita ĩvae mwĩso kune. Ambondo ngita si ya kuni. Tololo, le, tole, tolelo, tololo, tole, tolelo, tololo, tole, tolelo, tondololo, tole, tololo. Yi? Yo, ubia tete kwa. Ila uma kwa ndithi nĩ ũnokie Mũtemba ya Mwala. Mwenewe wa sinema ndaka. Ona we wathi nĩ ũtokew'a. Mwenje itosha kwa solo, eingana kazee, nina solo yu. Na inana mwana ungita wa kazee wa Munga. Stand yakwa yu. Ino mava uni ũnokie yu nalikana na kasanga usingo kuya na ndosio. Na umya kawathi ka wakambe ka video. Na jamaa so, ai kaka ya hata mwaka uni. Kĩting'ĩ, kaĩ kĩting'ĩ kanĩte yovo. No ndesĩkĩe. No, mbeta ũtya kĩting'ĩ. Kyo kĩting'ĩ ndaĩ kwasya ata? Tasi vai wathi ĩtawa Kĩting'ĩ. No nickname ya mashabiki pia. Nũndũ mũndũ ayinetha wathi mũseo ũmanyĩke. Lakini mũndũ nĩkwina wathi mũthũku esĩ. Nina. Kwĩthĩa wĩ mwĩso biũ saa hizi. Wĩthaa ũtatĩte. Ethĩa, Ii? Ngai napikia vandu vaikata. Nũndũ wa mwanasiasa, alekosa kĩvĩla ndũga ase na vandũ kile. Nũthingwe. Wĩw'a andũ kana nĩ wĩw'a asya kula ineea. Ĩtawa Postponed Victory. Wĩw'a asya kula ineekata. Ineana. Ndũga aze mbalũkile. Kwa hiyo wĩza ya mwini ũsu aĩna pia eng'ang'ie piũ. Ũkatuĩka eze akamanya kuna kĩndũ kĩthũku ndakona. Etha eng'ang'ie piũ lakini we ĩsete kaina pika. Vandũ va kũmanya. Makona ndithini. Auma ndithini nenge tigo inokie mũtemba, na mũtemba na mwana ũngĩ. Ũne wa Ũkambe. Ĩno nĩ wa Ũkambe. Ũkambe wende no kwa. Zaidi ya kũla. Kaina, kaina. Zaidi ya kũla ine yana. Kũla sine yana. Kaina kana. Kana ũngĩ na mwana wathi ũngĩ wĩtawa Mũtĩ wa Wendo. Mũtĩ wa Wendo, yu kwamanĩkie. Ũla mũtĩ wa kwĩta na maaũ. Eh, ũta. Ũtondũ kambate ngalĩ. Nĩkw'o mbee. Na nũndũ ya real story, no mpaka ya. Hapana, isu na wewe wewe. Nĩngĩ ũlete kĩ. Ona mathonie maũndũ. Kwa hiyo, we waĩte na wanaandĩkie. No sio zaidi ya, nũndũ ĩvinda yĩĩ, nĩ ũsĩ nyie nũmbĩtwe nĩ sula nthũku. Ona vala wa Ngai we. Ona vala wa Ngai ndomba kĩndũ sula mba, nĩnũmbĩtwe nĩ sula yakwa unique, sula yakwa personal. Iwe zaidi kayu umie ona mbwa nĩ mũno. Yaani wewe ndio hawezi sula mbaya. Ni za kwa kwĩkumba kĩo kĩkengana. Iyo si, iyo. Amwezi kuja kayone ndi. Wacha na ndio nzizi nengi, nengi ndio mbao hizo wewe kama utakayone. Sula mbaya. Ni kwa pita, hiyo zina kwa naongela ni ya kimosa. Mbwa mũzele mayo menza. Hata ya ve mũndũ mũka namwenda. Ndimwenda zaidi ya, ĩsula ndĩũqualify. Ona ĩsula ndĩĩkala. Ndĩũqualify. Kũla yĩkũ yana. Nĩ wona inyie kĩlĩko nasya, ekai nĩ kwa mũndũ mama nĩuga na kũu mũtitwa ndo. Mũtitwa ndo. Anga ngasisye kana nonza ũvisya maũndũ. Kune go. Nĩ. Ehe. Wathi ende ya mũtumĩa. Ende ya mũtumĩa. Mũtumĩa amba vaithangona, amba vaikombe. Lakini andele mĩambĩa nayo kĩloĩka. Na mwa mũthya kĩtaondesa nũndũ. No one nĩ sula ndĩũkwambĩa kĩloĩka. Kethĩ sula ndĩũtetea. Nagwe mũtĩ ũyũ ndũka wa nyaũ. Ndũka wa ngalĩ, yĩ mbiti, umie yutia mbaka. Nagwe mũtĩ wa ndoa. Andũ kuti. Kwa ndaira ngalĩ zito. Tairo wa ngili yana. Nĩ mbesa. Ndaira wa ngili yana. Nisi kina kwa so. We tairo wa. Ano kwa nena. Nake mũndũ e Voice ya Ungu. If you want to tip him, ona nĩ chao kĩla nacho, hata kama ni 50, hata kama ni so, unamrushia tena nduma. Nĩkuie tu support yeye, ama ndio kĩla nacho ni chao. Na wende ndio mnakana mwengo nzio. Anaenda nĩngũlya message. Ndisi nĩkĩ namba yĩkũ. Mwana kwa namba yake yo nĩ 14 kana nĩ yĩkũ? Thank you so much. Nĩkĩte namba yake mũndũ wĩ Voice ya Ungu ende nĩ mwa support twendee na onena ndũgeze ndava. Mwĩthe kama na. Nĩ 07 nyo ndavisye. 07 nĩ 48, ti kw'o? 144 na 07481446. Ĩsu namba ya station. Na nĩngwa mũtiku nĩkwĩtha zindika yaani ndizo mezitwa. Na amina show ndĩmũnenga ijake. Tip Voice ya Ungu. Naandĩka ũu. Na pindi wende na Facebook. If you are watching and you want to support this talent, please, cheza kama wewe. Kwa mwambia, ni namba mwana wanu, ayo bado. Tip Voice ya Ungu, 0748 namba siku kĩoni chako. Kenda ndo support Voice ya Ungu, tukese kwa hili bangwa. Lazima ina mbesa ome. Amezoa bingi wa ngoma. Na kwose nĩ kwĩ vinya mũno tu maũtalĩka kĩoni kya kanzũ ĩkũlya ĩĩ. Ũsyo ũngwe mĩa kwa tip Voice ya Ungu through that number, and I'm very sure you will appreciate what you do. Nĩna tip na mbesa na isyĩte situ andiko maũndũ. Maũndũ nĩwe kashia witoko na nĩsyo mũvikĩa. Twĩmĩna kĩlungu. Na ndio ona wende atũma w'othe nĩngwete straight kuya mbele wende na mna tũsongete ĩmwe. Kwa hiyo namba ĩkĩoni 0748144674. M-Pesa. Nĩsyambĩa ũlika. Thank you so much. Ndio kuzi wa mbele. Ũyũ ndo mũkũnĩa. Moko mũno twambĩte kũenda wende. Wewe kanisa mũno support. Na mũndũ wa mbee etawa Faith King'oto. Thank you so much, Faith King'oto. Asante sana. Faith King'oto, asante sana. Syambĩa ũlika nĩkĩte kwĩtha ndizo ndikĩte na nĩkwĩtha ikwata. Gabriel Nzemi, ĩndĩ kwa mwendete vuzi ũngwata yĩ. Na mwĩvĩte yana tandazi. So, thank you so much na nĩsi mũvikĩa wende. At least vinda 80 yomo kwake. Wende no wena kwa mũsya kwĩtĩka indo. Isi akwa nĩngũtũma wĩ twende. Anyway, you can motika. Ndio sura mbaya wewe. Na uwezi nenda kuletea nende mwetuzi ya hiyo ya huo. Aĩ, wa w'o. Na yu funny enough, ĩla ndavikie, ĩla wona ũyũ navika, neethĩa natwaĩe. Kwani wosa aka mũtĩ atwa? Weza ĩthĩa. Nĩwe ũtaethukĩĩsya weza. Weza ĩthĩa, nĩ ta navĩtũkanisye. Weza ĩthĩa ĩno nĩ ya mana. Kwaka ngule. Watembea na kũkua mũtitwa ndoa. Yu vala neekie masavu, ũsi mũndũ mwesa aingya ũnenga ũsiti tondeka. Atonya kwĩtya mauma ma ngongo, umie mauma ma ngongo. Kusema ũlo ũkweli. Nĩnesie ũlika ngalĩ. Yaani, mani vaasa nduthi. Wakuie wasyo we nduthi yaku. Na sio na sia ye. Eka nĩ vandũ mũtitita wene. Kumbe mũtitita wene. Na yene ya mwana iwe. Rose waliongeza jimbo ndio. By the way, mrenda so much Stella Kituvu. Asante sana. Zakayo, asante sana. Tobias Ngumia. Hakuna mabawe milioni ya bro. Pius Kioko. Yĩ? Haki ya ngazi. Cheza na M-Pesa, namba iko hapo kwa Facebook, nimepin 748144674. Naende kwesela. Geoffrey Masela. Na who is this man? Aha, na vikala pero. Lazima kaya kĩoni change ndĩ kwa ngui. Cheza na M-Pesa 0748144674. Tũtip mũtumĩa ũũ anenge wende auma vaa no wathi kwĩvaka nyũmba nende nongela ngalĩ mauta na wende anĩ kwonany'a what we call practical love kana wendo. Ũtembete wendo wo wendo wo ti ũlo wendo. I love you, I love you, na ti ũu. Mũtwawe. Na kĩlavu kĩtawa Mwalũvanga. Ĩnakũnie mbesa sya mbingĩ nginya nasenzania, ngĩvingĩa ngalĩ. Nasenzania takisi, ndivika na nakoma saa saba, syaetanĩa nĩendete takisi ina. Na navika nũndũ vekĩo naumisye ngũa nĩsisye kyaũ kĩtha kĩchenjĩie. Nambĩĩa kwata mbesa ina ndinakwata. Nende mwana ũnyola. Ma kĩnengo kya Ngai. Ũsu ũngĩ, inengo syumaa kũla kwĩ Ngai. Inengo syonthe syumaa kwa Ngai syĩ mbaanĩ. Asyavika nthĩ kĩla mũndũ akane. Mũndũ kĩla kyake. Anyway, Ngai no kũnaa kĩnengo wine dance. Wine, ũtyaĩ kũsya ũngu. No, mbai. Nendo kane kĩndũ kĩmwe. Ngai nĩ funny. Ta ketha kwĩ kĩnengo kya Al-Shabaab. Nũsĩ Al-Shabaab nĩ kĩnengo? No kwĩthe kĩnengo kya sharpshooter. Al-Shabaab nĩ kĩnengo? No kwĩthe, yu taeka kũi Al-Shabaab kana magaidi. Na no kwĩtha kĩnengo kya sharpshooter. Nengwa wĩtha sharpshooter ũkaathae kĩ? Oh, kwĩtwa wathi? Ĩĩ, wĩtha wĩ mwathi ũkaathae kĩ? Na ndwĩtha wĩ mwathi ũkaathae nzoi. Kwĩ inengo, na kĩnengo kyumaa, kĩnengo kĩsokasya. No, kwanza, nĩ kĩlĩ kwa chone na kwana. Ole ndio kwa nzĩa ile. Bali kama TV tũlikĩle mbe, wina kwa TV, wina ake mũndũ, wosi yangu. Wenda ũmanata ndo wake penda nena. Oh, it's just joking. It's nothing serious. Yeah. Ni maisha. Yeah. Twende tũmane ngũũ, wiki nĩ kyaũ. Yeah. Ni ngale kwa, no sasa hivi pastor kama, okay. Ĩla vete mũsivithya, wendani mũikĩte koti. Mwĩsĩ nthĩnĩ iliana. Twenda ma iluka zo tukeka. Twenda tũmane ũsu we. We nĩ kyaũ. We maka yenye ndizo ziwa ziwa kwa nina. Ndizo ziwa ziwa kuzo nguli na syana. Wa meri. Na andũ asu nĩmo mene mawĩa. Wĩsie wathi wĩ na kana nĩkĩ? Wĩsie wathi wĩ na kana. Oise Ngai nĩ fani lakini na kwa. Aye, nĩ fani. Yu sai yu ĩ ya mũndũ wĩ. Mũndũ ũsu nĩwe wendie na mawi studio. Nenge bosi ya ungu aka. Bonga points. Ya katesti. Hebu cheki na we mbosi ona. Akatestiwa nesa. Na itwa kwake kĩa syana, ena syana na yambe ya bosi ya ungu. Bosi ya ungu mũthũku. Nĩwe mũthũku. Ndũtũmĩa kĩlĩko nesa nũndũ we. Yu wĩthooa ayĩ ũtwae. No ũthooa ũkelwĩla wĩ weka kana wĩ na. Kana na mũkaũ. Kana na kĩveti. Wana. Nasyo syana syĩ ikanĩla yo, mathi yĩlwĩla. Nuka ikese. Ũtũma ore namba zito na kuitwa ni kele na, ni syana na sya hii. Nĩkĩ. Basi syakwa ila nina wai mũndũ ũtetĩkĩsye. Lakini wĩthĩa ikanyĩla yakwa. Ata yakwa imwe syĩthaa sina syelekele mũikanĩ. Syĩ wa mũika nũkwĩlola wĩne ethe yaku. Ngĩlola ne ethe yakwa. Nuo te mũsyĩ. Wĩlola ne ethe yaku nĩkĩ? Kĩla mwiwa, wathi ũsu naendie wa wĩthukĩte, wathi ũsu ũkonetie, ĩyaĩ. Ĩloele wĩ weka. Siendetwe mũno nũndũ onake mũtumĩa e weka ũgaza. Nĩsoni kanisanĩ vandũ, na mũkasikyo. Nona syana sya nguni kosonga ngetina. Nona syana sya songile ndio itembe. Nona syana sya kanisa ya isisonga wathi wa ngozi, wa ngozi bona yekando. Mungu alinena naye Musa, akapewa kiatu kivue na weka kando. Ina ngitie kina. Yuki nĩ ng'ombe kĩ. Tie kina. Kwa maana kile chao yuki tu kinyo. Ũko kwa syana kũ. Nĩ kina lakini nyie. Nĩthaa vena wakwa wĩsĩ sitwera wa mũsila. Wĩsĩ ithito. Na wekea mbingo mbaka wakati tũvĩe. Na nĩwe naingie. Wekea mbingo mũndani wa wakati mbaka tũvĩe kana. Na nĩwakũna kĩlumĩ. Yaani we aĩ star kweli, ndio aĩ mwini wa kĩlumĩ. Na nĩwe naingie mũvano wake. Na yu nũndũ nĩwakwie na athi kwenye nĩ thano wale wa maona wathi. Nũndũ nĩwe mũthiani wakwa. Good. Tũlika kwa mũthiani. Nĩnakũlya kũlya yaĩ. Kũthaĩwa nĩ kwĩkana. Nĩza kũũtea ngewa ya kũthaĩwa. Wambie kũno te mũthaĩ. Nyie takwa ndyambĩĩe kwina, ndyaĩ mũthaĩe, na yu nĩwũkaa ũkesa ĩthĩa, ũkalea ũthaĩwa wĩa. Ona wĩa wa mjengo nũthaĩawa. Ũkethĩwa kĩnengo kya mũndũ. Yaani kwa ũkuvĩ, kũthaĩwa nĩ kũkwatany'a kĩnengo kyaku na mũthiani wake. Your spiritual, yeah, whatever. Ĩĩ. Kĩndũ kĩna vu. Ĩĩ. Ikenda iambatane ata? Iambatane wĩsĩthĩa, ĩ vandũ, Nĩna ĩla ũthaĩwa nĩ. Nĩna ĩla ũthaĩwa ta ngasi. Kuni bado? Ndio ilo thaĩwa. Kumbe lazima mabiana. Wĩsĩthĩa wĩkilie ine. Ũkatuone na maana mwitũ. Kĩla kindi nĩ wa. Si, nesa, kwitũ kĩchaka kũlya hii. Ni nani? Kĩndũ. Nadhani kioze kwa video zote sio kathaa kũmana na. Na kũmana wa fani. Ona hii. Yutiwe. Ĩla kĩla ambi nĩ wa, kuna hiyo kĩla wa mũthiani. Mũthiani. Nacho ikwata na gwe nani? Mũthiani waku nũ? Nũmwĩsĩ? Mũthiani wakwa nũswĩla wa mũsela. Mũsela. Kwa hiyo ndio weka. Nĩ mũthiani mũsela wa. Wewe ndio wimwela. Nĩ na. Molo na laki. Imwe na unoe na kuwakilisha. Lakini wewe ndio na gune. Sasa hivi wako ngame tekele tubande. Kutinisya mulenga. Kutinisya mulenga na ke mũsela kumbe. Na wakwa na kũna kĩlumĩ. Pata unje mũndũ mbee. Kwanza ĩla nĩ kĩlumĩ, ĩla onje mũndũ mbee. Cha uno cha dembo. Kĩlumĩ. Kwa nini unapiga radhi wakilisha na, ni mwakilisha na mambo ndio la na weka kuwakilisha na mũndũ. Na yu nĩyo chokia kĩlumĩ kana ambio swali. Nene chao hiki chokia wewe sende. Hiyo kama mũthiani. Nĩw'aa nganya, nganya asũnga atangani. Nganya asũnga atangani. Ndaiwa mũndũ kwa sababu kwa asũnga atangani. Nyie no ngena wana mũthiani wakwa nĩ mũsela na nĩwakwie. No sie kalĩndo kau, nyie mwene na sie ngasũnga nĩkĩte ata. Mambe tũsi mwana ngĩ, ĩma tũkethwa nĩkũlola na nengi ta. Na nengi, ticho cha kila kisio, kita ticho cha kila kisio. Wende na sia sia wewe kũno ĩla, kwĩ mũndũ wĩ Dominic. Na thank you so much ala mwene na kũtũma, mwene na kũmũtip kini. Ona silingi 10 sito mbesa mbingĩ na Sandy Moses. Mwene ni wewe tu magema bo. Ona wewe kumu. Wewe Beatrice Susan Mutiso, asante sana. Jeremiah Kating'o, asante sana. Augustine Wambua, asante. Niko asante. Makongeri, ngeji mutu mara, mutu tonya wendo, we meko no. Nicholas Mutua, Diana Njuguna, asingekia namba yako bali. Ndikanye ndenda ni serious. Mbona unaona utumiwa mũno mũndũ? Diana Njuguna. Aiwa. Aita ndo aiwa. Iwa kwa mse kwa kalanga. Ndio ndio kwa kalanga. Ndio kwa kalanga. Wanze. Wanze kwa wale. Okuna nĩ kwa savete. Aje ndũkokaa kaka. Kwa mataka kwa mukumbuka. Oh, sawa. Mimi mwisio Kennedy Munyeke na mũndũ akĩtwa Cosmas Musyoka, asante sana. Moya Kĩtheka, Eunice Kaboi, azuzo merala mbesa. Yu baadhi ya lambe, twa ya lambe, ni MC. Ona nĩ mbesa mbingĩ, ona nĩ less than 10,000. Ona nĩ mbesa mbingĩ, na lama atuma less than 10,000. Eunice Kaboi, mbesa mbingĩ. Veronica Mwasi, mbesa mbingĩ. Mbesa mbingĩ. Augustine Wambua, nusu milioni. Nicholas Mutua, moko kwake. Ndienda ĩla kwĩka ũla lĩngĩ, waitha tũsongere Nerias Kalo. Mwanangu, mwanangu, ne isiro yeye anyapinde ungu tamuka ngaemwa. Awituma. Sawa. Anyway, twende nake mũndũ ĩvũsya ungu na nenda kũisya kũsila ũtũmane makuvi andũ measya ata, na mendo mũkũlya chao tena na kũneena ĩũlũ wa o chalo kĩ cha wathi, na ndio tunawe vikuondosa kwa Kamba TV na mwandu kĩlungi cha kĩlĩmbĩ. Nĩ saa 6, na mwene sokoma nono mwelele, and this shows how you love ũndũ mwendete inengo sya kuma mũvanganĩ ũũ witũ. Na this one motivates us. Pe mũna ũndũ complain ya wezi ai, chukiri limbi no cheki wa mwana, keki wa mwana thiani takomete. Au masaa ma ndoima. Wene na kilo ilo ndo na chai kilo. Wosia ungu. Tũtinamba kuma tũkunda nzĩa kĩlũsyo kĩngĩ. Kamba TV nĩ varo ben mbali sya wosia ungu kwa. Kwata. Haya. Nzakayo na nyene kumwe Kirinyaga tagi ya Mwazia. Aimbe ile wimbo ya malaria, sijalala hadi mumalize show. Thank you so much. Ndiayo mambo ngũkũlye mwenjo kana no tho wa mbathi or else kana no kije mũndũ. Wĩna talent nĩ ũsũngĩa ithukĩĩsye. Nĩtambũĩte Vusi Ouma nũndũ ndainaa mwini na ndaumaa mwini o na ũmwe. Ekinya ĩyake weka nĩwaĩle kuma ka mũthanga kwa vaa. Aya. Ungesia, umesalimiwa na Seth Ndunge, naomba unisaidie. Niko na msiba. Pole sana. Pole sana. Iko. Makũlyo amwe ndĩkũlya ita, ayo ngũlĩtye kũlya yo. Imagine kũlya yo ngũlĩtye. Aya, Vusi Ouma, ena ngita. Yu ndisongea na ndio makolia. Ako na mũtĩ wa wendo. Nije na ni ngũtũma manene tũma. Aya, mũndũ aketwa Kase, DJ Dario nĩ shabiki, but this guy is really lively. Chris Jones from Kitaro. Kase kaka pambite chomba na chana. Matia ndo ya sanitize koti ndo tukathi ote kwiko. Ni kaka ama Steve liko lock liko loko kameni kau. Ekana nako kauma basa, God bless him, matia amen. Amen. Ambia Vusi Ouma ako sawa, aache kusema ako na sura personal. Kwa ndo mata muona. Kwananga we bro, sawa, you are so cute. Only cute. Ai we. Sisi ngana, kama unaona na mbeza. Hey, guys, you are Kwanza kana matukenga. Kenya aki, napenda mapua yako. Na napenda masikio yako. Unaona zima tu ama ile ndiye sivino. Ile moja mangi. Kama matukenga na ila yote tuka. Lakini una mbesa kwa mtu anakwenda. Mwezi hiyo ndio namuona wewe. Anga ũkĩsio kũlya ĩ. Twĩw'aa Ngai atũmbie na kĩtutya kyake. Ũtũmangany'a nĩkĩ Ngai? As ũkakũlya akona. Ai, kana makũlyo. Makũlyo anaise ndio kũlya. Yĩ kũlya kũlya ĩtũtethya. Yĩ ũtethya chao. Vusi Ouma, ekonzekia. Usimama. Konzekia. Konzekia, mwana. Yeah, no, ni munyoke muthi kuma mwingi. Yeah, ndio. Kuna kana we mũtangĩe. Natangĩe. Eso maana kuni wezu no kwa kezi mwe no mama ndio wai. Ni wewe uje nguno tangiwe. Wewe anuna weju? Nye, natangĩwe tene ona kuma nĩ primary. Lakini wathi nguna. Kana ngu, ni mũtangĩe. Ni mũtangĩe na ingi niki. Ata. Mũtangĩe wa rangi ya tiko kwa tiko ya mea wa Ngai. Nĩ kũmana Ngai. Mwe wa ngakazi. Ndũkavithe Ngai. Kumbe ĩtha Ngai ũngĩ. Ndithaitha Ngai ũngĩ. No Ngai witũ. Kaĩa au na mweni. Nĩmataĩte mũno. Meko, meko. Mam no yo ĩvo ndati, myaka ĩtatũ mĩthelu. Nĩwandii. Akomenesa. Anyway, ndio sisi ndio mundu yute. Ni makundi, makundi tutamega. Ayo. Walala ndio kwega. Na kwa kwega. Alo? Vai network. Vai network, eh? Haya, okay, sasa ni Selina. Na Selina, I watch from Umoja One. CA nenda namba ya Vusi Ouma. Nũwenda nĩ ayo. Ũndũ tũma mbesa tisivu kĩyone. Isu nĩ kuma mũnenga no. Endo nengane namba nĩ soweta. Na nĩ kĩtwendera ũsonga na mbee. Nĩ kana tũthi ũmwe vaini na tũisyoka. Yu kuandikiwa wathi waku. Ĩla kwina mbandi ya kwandĩka vilinzi ka ũkũna ngita ya kwĩsĩla ndithinĩ, w'onthe wesilile vundi wĩ mũlango waku. Nĩ kana yu wandĩke wathi, yu material ala makumbena mba. Na watu wao makasema ita wema, yu wetu wao wathi ngina na ki. Kana, kyo kĩrĩ kyo, eno the process, kana mũtalatala wa kwambĩĩa kũsũanĩa wathi, kũandĩka na kũkũna. Mbathi syakwa nĩndungaa mĩthemba tofauti. Kya mbee nĩ real story. Ĩsu nĩ kwĩva kũneseile ngangekali. Ila ĩngĩ nĩ imagination, kĩndũ kĩtonya kwĩsa kwĩthĩwa. Sasa, kĩu ngatunga. Na ve ĩla yĩtawa wathi wa ndoto. Andũ aingĩ maethaa mesĩ wathi ya ndoto. Nĩ kwanza, kama ona ngota wete wethanga. Itakwa nyie nĩkomaa, ngaota, nĩ mbandinĩ vandũ oneka ĩla yakwa, nĩ mwandĩkwa kwa thĩ nonaa nĩ mwandĩkwa. Yu. Tũkũnĩte wathi mũseo shikĩte. Na ĩla ngwĩsa ũvindũka, wathi ũsu nĩ ĩthĩa ndwakũnwa ĩ mbandi. Ai mbandi yakũna wathi. Yaani, ũkaona winĩte wathi nginya ndeto. Kũsya ungu. Ũnenga, sasa, ota o ungu ilo kumbuka, na ina, sio, ndio, ndio. Ũsu wathi takuweta. Kũũ nĩwatawa wathi ndotonĩ? Ĩĩ. Nzĩa. Ndũvĩtaa. Watawa nĩ kamũnĩma kana watawa ũmwe? Onye nĩ ati awo tũmwe. Ũwe nĩ ndio kwete wĩ. Oh, na wĩsĩlo. Nĩwonete. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩwakona kala kau kakele. Aendie ata? Na ũla wathi kakele nĩ nginya shika. Ndio zina mbevanga vanga tondanzi. Chao, mapesa, ngokela, chao. Wenda yu nĩweyũngamĩa ta mbandi? Wenda yu nĩyeyũngamĩa ta mbandi. Nesa kana thooa mĩio yakwa, thooa mĩio nesa thooa ngalĩko syakwa. Na vatsongwa, vaondokwa. Aũ ĩla ĩvinda yĩu, nĩ mwini wa sika syoka sene na Tanzania. Nye ndi mwini ĩvinda yu waĩthaa naasya naĩlekala, lakini natasya ngĩta ũvikĩa kĩwango kya mũsyo wa Kamau. Nĩ ngambo. Mũsyo wa Kamau. Ũkwasya role model, kana mũndũ ũla wasikasya kona, nye ngakũna wathi tangania. Ngakũna wathi tangania. Nĩ ngambo. Mũsyo wa Kamau. Kana wathi. Ah, nũndũ ũsu ndethaa, taeke thaa nĩthaa ilinganisha. Lakini nũndũ ndevo kũilinganisha. Ngoma thangi ubilinga. Kosa kuliwa ndeto syako. Tene kuma chao. Ndeto ii mũno mũno, ta ĩla nĩ ndanzi naweta kĩndũ, nona kyashika, nĩngothaa ũkĩtũmĩa. Kyashika. Ĩĩ. We, twambie no akombe ko, kwa wende yo ndanzi. Ya, ĩĩ. Ata yu? Ũliokoka. Yani, ĩla imaanisha, we, yani, wewe kĩndũ kya ũngusa, kĩtĩkĩle. Wako ũliokoka, kĩndũ kya ũngusa. Yani, ndisi tũmũkuelezea ũtokaelewa. Yani, kĩndũ kya ũngusa, waĩle ũkĩtĩkĩla. Nũndũ kĩndũ ndũngĩ kĩngusie. Wakolwa, ĩkauma ngolianĩ. Nũtembũka ngũa, ũka. Pakae. Ĩsu mũkanda kwĩvitha nũndũ ndoma. Ndiesa evitha. Ũkoka. Ĩĩ, wakolwa, imaanisha kĩndũ kya ũngusa, ĩtĩkĩla nakyo. Kũtinĩsya mũlĩnga ĩ wayo. Kũtinĩsya mũlĩnga ĩ, nũndũ ũtonaũsa mũlĩnga, ũkatinĩsya vandũ. Kũtinĩsya mũlĩnga. Ĩsu thĩna wa kaza kũtinĩsya mũlĩnga na vambe mũlĩnga ũla wĩvandĩtwe ene. Ĩĩ, nĩkw'o ndũmbĩa ĩ, ayũmbĩa ĩ. Ngasunga nĩ kĩndũ, nĩ kĩndũ, na ndiasya ĩ, kũthela ĩkonge. Ĩ konge ĩ. Yu ĩ. Ĩ mũndanĩ. Yu kũu kũngĩ wĩthaa no kũsunga. Lakini kũtinĩsya mũlĩnga, nĩ kũtinĩsya mũkunzu wa ngoo. Na yu jũkĩlaa, na yu jũkĩlaa, ĩkavana nĩyo mbee. Nĩ mwĩsĩ Ezekiel Mũtua. Ezekiel Mũtua nũla ũngamĩte film Kenya. Kana ti Kenya, nĩ, I think nĩ East Africa. Ũsu akasya, you are a good example of a bad example wa role model sya andũ na mũika. Yani, you are, yani, wĩ ngelekany'o nzeo ya mũndũ mũthũku kwananga mũika. Etha aivĩtya, nũndũ nyie ndiavĩva ũnaananga mũika. Nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ ũtinye kũtinĩsya mũlĩnga ĩ. Na nĩngũkũlya ĩ. Kũvũũsya ũngũ ĩte. Jasya ĩ. Ĩĩ, kwĩ yo, kambe nĩ kũvũũsya. Jasya ĩ. Wena ũsi ũngũ nĩ mwingĩ. Nĩ ũkũlya ĩ. Yu, ala eki. Nĩ mwathũku, nĩ ũkũlya ĩ. Kũtinĩsya mũlĩnga. Kwa kana kosa mũlĩnga katinĩsya ũkũtanĩ. Kenda na yata. Waki. Nĩ kĩndũ ũnake kũtinĩsya mũlĩnga. Ndũendae kana vũũsya ũngũ wasya, na nasya kũtinĩsya mũlĩnga. Kwanza mũlĩnga, kwanza mũlĩnga. Nũndũ ũtaendeea na mazoezi. Kwa kwana na Ezekiel Mutua kamera. Ezekiel Mutua ĩla ndonamũtavya ũalyũli wa akili yake nĩw'o wĩthaa ĩkosa. Nũndũ tawe kwasya vũũsya ũngũ nĩthaa ndimaanisha, inga nĩthaa ndimaanisha kũtũnĩsya. Mũthi wa ĩkũyũ nĩ kũya ĩkũyũ. Kwoou ũalyũli wake. Nĩkĩ naye kĩpindi? Na nĩngũkũlya ĩ, kũkona ĩsoya malĩu anga tilivu ũmwe. Eka twambe kwanza kwĩtha twĩendeea nake mũndũ ĩ, Vũũsya Ũngũ, tema na ende, nenda indi syoka na makũlyo menyu nĩmasisye kwĩsĩla Facebook. Ndũkesa koma, nũndũ Vũũsya Ũngũ eko na nĩngĩ nakwe ũtũme, wenda nũndũ support mũndũ ĩ Vũũsya Ũngũ. Namba ya M-Pesa ĩku kĩonĩ kyaku, 0748144674. Na nĩngĩ nĩkwĩmbĩa siri kwa siri nĩkĩtwa maũndũ tũkavazia, ndikava, nĩkwĩmbĩa twĩmina twĩlungu tũikwatanĩsya syonthe tũmwĩke kathũngenĩ kamwe, wende mwake home. Wenda ũmanya lelũ wa Vũũsya Ũngũ, tũkwatwani mwake, na twĩkunda kaw'o, nĩtũsyokethya. Twende. Kĩnĩ kĩlĩmbĩ, Kamba TV wĩkwati wa Mũkamba na nthĩ yĩtheva. Masongerera, bro. Wewe, boy. DJ Tear Gas. Hapo, hapo, hapo. Nenda. Nenda, nenda, nenda. Lakini kasanga nũla wa gospel, nĩtawazia ngiki. Ai. Simu ya mama ndio na boy ni mami. Ya ngiki wa Kitengela. Ĩmwe ya ngita yĩngĩ nayo nĩlo amekona neno moja. Kutoka ndio hii. Kana hii, ni sote ndio ya bau. Kwamba mnenda zile kana kuna last thing ukifanya out. Kwa nini kwa ile? Vaya ngita na mbovesia na itima. Hey, munyu wa nganga.